ހަމަ ސަލަފުންގެ ޒަމާނުގެ ވާހަކައެއް މީ، ހަމަ ހަގީގީ ވާހަކައެއް. ގެއެއްގަ ދެން އެ ޒަމާނަކީ ވަރަށް ފަގީރު ޒަމާނެއް. ގެއެއްގަ މިވާ ގޮތަކީ ކާއެއްޗެއް ނެތް. ދެމަފިރިން، އެ ދެމަފިރިންގެ ދަރިންތަކެއް އެބަ ތިބި. އެ ކުދިންތައް ރޯން ފަށާފި. އެ ކުދިންތައް ރޯން ފަށާފި ބަނޑުހައިވެގެން ނުނިދިގެން މިއުޅެ ރޯން ފަށާފި. ދެން އެ ކުދިންގެ ބައްޕަ ގެޔަށް އައިއިރުގަ އެ ކުދިންގެ މަންމަ މީނީ ތެއްޔަކަށް ހިލަ ކޮޅެއް އަޅައިގެން އުނދުންމައްޗަށް އުދައިގެން ހަލުވާން. ކީއްކުރަނީހޭ ދެންނެވީމަ އެ އަނބިމީހާ މި ދަންނަވަނީ އެ ކުދިން ހުއްޓާލުމަށްޓަކާ ކުރާ ކަމެކޭ މީ ތިމަންނަ. އެ ކުދިން ހީކުރާނެނުންހޭ ތިމަންނަ ކާއެއްޗެއް ހަދަނީ ކަމަށް. އޭރުން އެކަމަށް ކެތްތެރިވެގެން ކުދިން ހުއްޓާލަފާނެ. އެހެންވެގެން ތިމަންނަ ކުރާ ކަމެއް. ދެން އޭނަ ދެރަވެގެން އޭނަ މި ނިކުތީ ކޮންމެސް މަސައްކަތެއް ލިބޭތޯ، ކޮންމެސް އެއްޗެއް ލިބޭތޯ. ދެން އޭނަ އެ ދުވަހު ހަތަރު ދަމު މަސައްކަތްކޮށްގެން އޭނާ ދެތިން ދިރުހަމު ލިބުނީ. ދެތިން ދިރުހަމު ލިބިގެން އެ ގޮދަންކޮޅެއް ގަންނަންވެގެން ދަނިކޮށް އޭނާ މި ފެންނަނީ އަދި އޭނާ ވުރެ މާ ބޮޑު ފަގީރެއް ސަލާން ޖަހަމުން އަންނަތަން. އޭނާ މި ހިތަށް އެރީ މީ ތިމަންނަ ވުރެ ބޮޑު ފަގީރެކޭ. މިގޮތަށް އޭނާ ހިތަށް އަރާފަ އޭނާ އަތުގައި ތިން ހަތަރު ދިރުހަމް އެމީހާ އެދިނީ. އެއީ އޭނާ ވިސްނި ތިމަންނަ ވުރެ ބޮޑު ފަގީރެކޭ. ދެން އޭނާ އަތަކު ނެތް ދެން އިތުރު އެއްޗެއް. ދެން އޭނާ މި އިށީނީ ގަހެއްގެ ދޮށުގަ. އިށީނދެފަ މި ހިތަށް އަރަނީ ދެން ތިމަންނަ ގެޔަށް ދާނީ ކޮން މޫނަކާގެންހޭ؟ އެކުދިން ތިބޭނީ ތިމަންނަ ކާއެއްޗެއް ހިފައިގެން އަންނާނެ ކަމުގެ އިންތިޒާރުގައޭ. ތިމަންނަ ދެން ދަރިންކޮޅުގެ ކައިރިއަށް ދާނީ ކޮން މޫނަކާގެންހޭ؟ ދެން މީނަ މިހެން ކުރި ކަމަކީ ގޯންޏަކަށް ހިލަ ވެލި، ވެލި. ހިލަ ވެލި އަޅައިގެން ކޮނޑަށްލައިގެން މީނަ މިދިޔައީ ގެޔަށް. ދެން އެ ކުދިން ހީކުރާނީ ކާ އެއްޗެއް ގެނައި ކަމަށް. އޭރުން އަނެއްކާވެސް އެ ކަމަށް ހިތްވަރުކޮށްލައިގެން ކެތްތެރިވެލައިގެން ތިބެދާނެ. ކޮންމެއަކަސް ގޮދަން ފުއްކަމަށް ހަދައިގެން އޭނަ މި ގެނައީ ހިލަ ވެލި ގޯންޏެއް. ގެނެއްސަ ބަދިގޭގެ ބަހައްޓާ މީނަ މީނީ އެތާނގަ އިށީނދެގެން. އިށީނދެ އިންދަ އިރުކޮޅަކުން އޭނަގެ އަނބިމީހާ އައީ ރޮށި ފިހެގެން ހިފައިގެން. އޭނަގެ ގާތް ރޮށި ހިފައިގެން މިއޮތް އައީ ފިހެގެން. ދެން އޭނާ ހައިރާންވެފަ މި ބުނަނީ ކޮންތާކުންހޭ ރޮށި ފިހެގެން ތިޔައީ؟ ރޮށި ފުން ހޯދި ކޮންތާކުންހޭ؟ އެހިނދު އެ އަންހެންމީހާ މި ދަންނަވަނީ ބަލަ ކަލޭ ދެންމެ ތިގެނައީ ފުއްގޯންޏެއް. އޭގެންނޭ ރޮށި ފިހެގެން މިއައީ. އޭތި ބަދަލުވެފަ އޮތީ ފުއްގޯންޏަށް. ފުން ފުރި ގޯނި. އޭނަ މި ގެނައީ ވެސް ފުށުގެ ނަމުގައޭ ތި ހިލަ ވެލި އަޅައިގެން. މީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބަދަލުކޮށްދެއްވީ އޭތި ފުއްގޯންޏަކަށް. ކޮންމެއަކަސް ﷲ މަގުގަ ހޭދަކުރުމުގެ މާތްކަން މީގެން އެނގެނީ. ދެން އިޚްލާޞްތެރިކަން ހުންނަން ޖެހޭނެ ހިތުގަ ﷲ މަގުގަ ހޭދަކުރާއިރު. އާއްމު ގޮތެއްގަ މީހުން ހޭދަކޮށް މި އުޅެނީ ގިނަ ފަހަރަށް ދެއްކުންތެރިކަން ވަރަށް ފަސޭހައިން ވަންނަ ކަމެއް. ހިތު ތެރެޔަށް ދެއްކުންތެރިކަން ވަރަށް ފަސޭހައިން ވަންނަ ކަމެއް އެއީ ހޭދަކުރުމުގެ ބާބުގަ. މީހަކު ހޭދަކުރަން ގަސްތު ކުރާއިރަށް އޭނަގެ ހިތަށް ޝައިޠާނާ ވައްދާނެ ދެއްކުންތެރިކަން. މި ސިއްރުން ހޭދަކުރުން މީ މީގެ ހަގީގަތަކީ. މީގެ އަސްލަކީ ސިއްރުން ހޭދަކުރުން.